بیسک ہیلتھ یونٹ کے قیام سے علاقے کے لوگوں کو صحت کی سہولیات فراہم کی جا سکیں گی۔ یونین کونسل لد زیدی، جہاں پر بڑی تعداد میں لوگ رہائش پذیر ہیں، لیکن یہاں صحت کی سہولیات موجود نہیں تھی۔ یہاں کے رہائشی اپنے بچوں اور خواتین کو ایمرجنسی کی صورت میں خضدار نہیں لے جا سکتے تھے۔ محکمہ صحت کی جانب سے زیدی لد میں BHU کا باقاعدہ افتتاح کر دیا گیا، جس میں علاقے کے لوگوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور محکمہ صحت کے سربراہان کا شکریہ ادا کیا۔ افتتاحی تقریب میں ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر، ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر، WHO کے نمائندے ڈاکٹر محمد عمر اور علاقے کے معززین نے شرکت کی۔ نن کرے PPHI اور WHO والا تا کل اسٹاف نا مشکور گزار ان، اور کہ چونکہ دا لد علاقہ خضدار آ تقریباً 35 کلومیٹر مرے، اور بلکہ موٹر وے آ خاص مخلوق کرے، زیادہ تر آبادی دا لد ٹی ہنداڑے کو، اور داڑے تقریباً لد ٹی 10 ہزار یا 15 ہزار، بلکہ موجودہ سینسز نا حوالہ غا 15 ہزار، مطلب، دانا پاپولیشن ءِ۔ اور نن نمیا بھی ہم گزارش کینہ، PPHI آ گزارش کینہ، خاص کر ناصر صاحب اور ایلو سنگت آک، DHO صاحب، اور اوکا علاوہ WHO نا اسٹاف نا بھاز مشکور ان کہ اینو ٹیکہ جات نا، اینو عالمی ہفتہ برائے حفاظت ٹیکہ جات نا ہرا پروگرام اسکہ، اینو اونا دا افتتاح مس، اور داٹی تمام سنگت آک، شہر ئنا، علاقہ نا مخلوق داڑے موجود ءُ۔ نن اوفتا شکریہ ادا کینو کہ داڑے بسر۔ سہولت آتان مالو، نن بھاز مُر ئسنہ داسہ۔ دا محکمہ نا DHO صاحب نا، دا ادارہ غاتا بھاز مہربانی، ننے شکریہ کہ ننا چنا تا، نیاڑی تا مخلوق نا علاج آک ارانا ننا تہٹی دا اسپتال نا وجہ آن مننگ ٹی ءُ۔ انشاءاللہ داکان مستی انشاءاللہ DHO نا تعاون اٹ، دا اسٹاف نا تا تعاون اٹ، دا تا انشاءاللہ ننے انشاءاللہ سہولت ملو، ننے امید ءِ۔ ایمونائزیشن ہفتہ ویک چلگا ہیں، ہمے حوالہ سے یک مطلب آنی گنا یک اویئرنیس سیشن بھی بیتے، ساتھ ساتھ ادے مسئلہ بھی ما گوش بدانے کہ آنی چی چی دا فیس کنگا ہاں، دومی شے اناگوریشن بوتا۔ تو ٹوٹل کمیونٹی کو ہمیں ریکویسٹ ہے کہ وتی گونڈوانا درستان نا ٹیکہ بجنائنا، ویکسین بکنائنا، ای مبیت کہ آ بیمار بباں، علاج بباں، بلکہ بہترین آ چا بازی بیماری آ برکا۔ Thank you. محکمہ صحت کے سربراہ نے عالمی حفاظتی ٹیکوں کے دن کے حوالے سے علاقہ مکینوں کو آگاہ کیا اور یہ پیغام گھر گھر پہنچانے کے لیے زور دیا کہ اپنے بچوں کو خطرناک بیماریوں سے صرف حفاظتی ٹیکوں کے ذریعے ہی بچایا جا سکتا ہے۔ رپورٹ مرتضیٰ بلوچ، وش نیوز، خضدار۔